Adishatz, donc que vam tribalhar suu saut de la sau. Lo saut de la sau qu'ei donc un saut qui ei tanben ua creacion, donc que date, qu'i a dus ans ara que l'ei escrivut, tot sola, qu'ei la musica e lo mand, e donc que l'ei batiat Saut de la sau, pr'amor de har temptar drin los franchimands. Voilà, bon, e bon. E puish tanben pr'amor qu'ei un omenatge a Salinas, donc, qui ei la vila tan coneishuda per la soa sau, qui ei tan maravilhosa. Voilà, Saut de la sau. Sonque tà que sia un dequerò drin, enfin, quin díser, pas especiau, mès ensajar de modernizar drin aquò. Donc, a la tota debuta, que comença pas dab ua introduccion, mès donc dab dus trucs, enfin, aquí ne son pas los dus trucs, que hè la sau tà començar, e qu'ei ensajat tanben a la tota debuta de har dequerò qui n'ei pas tròp costumèr, en mesclar duas causas qui lo monde aiman de har de mei en mei, qu'ei a díser lo traderai, qu'ei lo dequerò normalament deus sauts tà apréner a dançar, mès qu'i a de mei en mei de monde qui utilizan lo traderai tanben tà har dançar au monde. E puish lo hèit d'escater, ne sèi pas, bon, en occitan que's va díser tanben escater, qu'ei a díser de díser las causas tot au nòu, shens nada melodia, donc qu'ei mesclat aquò tà poder començar lo saut, donc qu'ei ua faiçon drin navèra d'entinoar la dança, mès donc que vam ensajar. De tota faiçon, lo monde qu'an començat de dançar aquò, peu moment que fonciona, donc soi contenta d'aquò, e donc qu'i a tanben un raperet de la sau de cap a la fin, dab lo marcat qui va har tanben la sau, etcetèra. La longor d'aqueth saut qu'ei tanben haut o baish la medisha longor com Charmantina e com lo saut lo Ceridet. E aqueth tanben, com los autes, que troberatz la musica enregistrada sul disc qui s'apèra Sautejada, on i a sauts de creacions, dab donc lo Ceridet, lo Saut de la sau, qu'i a tanben lo Madisaut, e qu'i a ua version qui avem hèita dab la brigada de deus sèt sauts, mès dab ua version bearnesa. Voilà.